E veisau eso na ivakarau ni bula ena tabagauna duidui keimami donuya yani Ratu Kadavulevu. Qo li ni sa qai yabaki 100. Sa na wacava na yabaki 100 ka tarava vei ira era na qai donuya? Na ivakarau ni veisusu mai Ratu Kadavulevu ena duidui kina na neimami talanoa vei keimami na qai curu yani ena 1961. E ivakarau wale tu ga ni ka na cakacaka. Sega soti ni levu na silini, se vakayagataki kina na silini kei na peni, se bera na dola kei na sede. Ia sa rawa tu na bula mai Ratu Kadavulevu. Sega soti ni levu na ilavo e dau tu vei keimami me keimami maroroya. E dau tukuni ga vei keimami me keimami yalima na silini na ilavo me tiko vei keimami, na pocket money. Ia e sega ni tiko vei keimami, e tiko ena vale ni volavola ni koronivuli me maroroi kina. Au nanuma ni baleta tiko yani 5 vinaka sara ga na silini na ivodovodo mai Ratu Kadavulevu ni o vodo ena basi ni yasai se o Qaqaram, mo lako mai Ratu Kadavulevu, mai Korovou, ka yaco sara mai ki Suva. E vaka beka oya na kena inaki. Me keimami kakua ni vakayagataka tu ga vakaveitalia. E dua tale ya na vuli mai Ratu Kadavulevu. Na yalomatuataki ni lavo lalai bau tu vei keimami mai koronivuli, vakasamataka ena gauna oqo me 50 na sede na nomu ivodovodo mai Ratu Kadavulevu ki Suva. Au sega ni kila na ivodovodo nikua. Oya na gauna keimami donuya. Na ilavo e tiko vei keimami e lailai sara vei ira ga ka dau vakau mai ena meli na nodra ilavo, baleta ni ra taura vakadodonu sara ga ena nodra ilavo ka qai vakatau vei ira era vakacuruma mai ki koronivuli, se me ra sa maroroya toka ga. Ia kevaka e qai yali, ia sa qai baleti ira sara ga. E tabu na laki volivoli ena sitoa nei Tongli ena bati ni sala kadua, volekata na ikelekele ni basi ni yasai na Safety First. Sa iyalayala ga ni vanua e rawa ni keimami yacova ni keimami taubaletaka sobu na gaunisala me yaco ki na ikawakawa mai Waivou, voleka ki Dakuinuku kei Sawakasa. Oya ena yasana mai ki Suva, na yasana yani ki Matavatucou me yaco ga ki Dogo, na itikotiko ni vuniwai. Keimami lesu tale mai. E rawa ni keimami gole i baravi. Ia keimami gade voli ga ena bati ni gaunisala oya lesu tale ki koronivuli. E tabu tale ga na lako vakaveitalia ena loma ni bai ni qasenivuli qai vakavo kevaka keimami laki cakacaka kina se keimami talai. Ena gauna ni sereki, keimami dau gade na gone ka tiko volekati Suva, Nausori, e Viti Levu, na neimami tikotiko se na neimami koro. Era sa dau vakatawa koronivuli tu ga mai na gone mai yanuyanu, yasana Lomaiviti, o ira mai Yasawa, mai Vanua Levu, na yasana o Lau. Kevaka era lako mai ena nodra dui koro me ra mai vuli Ratu Kadavulevu, ia era sa na mai vakatawa koronivuli tu ga ena gauna ni sereki. E tabu na veika eso, na veivakamarautaki eso. Nikua sa vakayagataki tu na talevoni veikauyaki. O keimami e liu, dau dua ga na siga ni neimami sara iyaloyalo, na bogi ga ni Vakarauwai. Keimami dau lai sara iyaloyalo ena vale ni kana sa tiko nikua. E dua na yasana na kana, dua na yasana na veivakamarautaki se dau vakayacori na bose se soqoni, a dau caka tale tu ga kina na lotu. Ni se bera ni toki ki cake ki na vale ni lotu, au na qai talanoataka e muri ka yacana na iVolasiga Chapel, koya ka toka sara yani e delana i cake. Se bera oya, keimami lotu ga ena yasa ni vale ni kana. Ena gauna ni sereki keimami na lako ka lesu tale mai, keimami sa kauta voli ya na nodra itatau na kai keimami, na neimami itokani, o ira na gone era lako yani yanuyanu. Kakana uasivi duadua dau taleitaki mai koronivuli, na qulaqula. Nikua sa levu na kena mataqali. Na qulaqula, na quliquli, na lakiri, na lakara, na muruku, sa levu na kena veimataqali. Rawarawa tu ni a dau yadua ga na peni, dua na qulaqula. Se me 1 na sede. Au sega ni kila tale ga se sa yavica tu na kena isau nikua ke se vakayagataki voli na mataqali kakana volitaki vaka oya. E rawa vei keimami me keimami dau gade vei ira na weka i keimami ena koro, na koro o Nananu. Keimami dau lako kina e so vei keimami, baleta ni keimami veiwekani ga, e levu vei ira na gone ni Tailevu era veisemati tu ga na nodra veiwekani. Keimami sa bau lai vodo tu yani na nodra ilakolako na gone mai yanuyanu. Dau veiyakavi na kena gauna, e gauna tiko ni vutu se ivi, oya na gauna era dau vakasaqara kina se vakarautaka kina na nodra ivoli mai Nananu kei Namena, mai volitaki ena veiyakavi ni veisiga ni vuli e Ratu Kadavulevu. Io, oya era sa qai volia ga e tu na nodra ilavo. O keimami na kena vo, keimami sa kataliga wavoki voli ga, lai rai tu yani wasawasa me sarava tu na veiyanuyanu o Ovalau, Moturiki, o Wakaya, o Naigani. Sa gauna ga ni kana sa qiri na lali, keimami sa kila sa gauna ni vakayakavi keimami sa lako yani. Na mataqali kakana volitaki vaka oya, sega soti ni keimami yacova tu yani na kena isau, qai vakavo ke keimami veiwekani, e dua tu na isema ni veiwekani ya. Keimami sa na kilai ira tiko na gone era dau vakailavo. Eda kilai ira tu era vakailesilesi vakamatanitu na nodra itubutubu, se ra gole mai ena vuvale turaga. Keimami kila ni na dau yaco tiko mai na nodra ilavo, keimami sa na laki veiwekani kea. Sa rawa niu bolea toka o yau meu savata na nona sote e dua na noqu itokani, baleta niu kila na yakavi ni siga ya na volitaki na ivi, o yau tale ga au na lai votavota kina. E vaka tu ya na isema ni neimami veiwekani, keimami sa dui kila tu na gone na neimami veiwekani mai Ratu Kadavulevu. Voravora na bula ena so na gauna. E muri, keimami qai kila ni keimami sa tamata bula, sa qai matata na ibalebale ni vuli bula vakaivakarau mai Ratu Kadavulevu. Keimami sa vakadewataka sobu tiko yani ki vei ira na luvei keimami, na makubui keimami, so sa vakamakubuni vakarua oqo mai Ratu Kadavulevu na nodra vuvale. E vakadewataki sobu tiko yani na ivakavuvuli mai Ratu Kadavulevu. Na vulici ga ni bula vakaivakarau, baleta niu kila ni a tiko tale ga mai Davuilevu na mataqali vuli lotu vaka oya. Davuilevu, o Lodoni, o Matavelo, Ba Methodist. Veikoronivuli ni lotu. E tiko tale ga na mataqali vakavuvuli bula vakaivakarau vaka oya. Dau tu na kena sere mai Davuilevu. Davuilevu na koro dredre ni vuli ni lotu Wesele. E so beka e via raica e koto volekata na bati ni Rewa River. Matavuli cava mo tauyavu kina, vuli matai se vuli idinia, bisinisi tale ga e bau oka kina. O Ratu Kadavulevu sa ciciva sara tiko ga yani na mataqali vakatagedegede vaka oya. Sega ni qai mai vulici i tuba, se vulici ga mai koronivuli. Na kakana ga e rawa mai koronivuli, sa rawa tiko kina na mamau, sa vakayakavi, suvu raisi waicala, kei na tavioka kadrala. E so na gauna e dredre sara na bula vei ira e so. Era kana lewe ni manumanu, e bau vakayadua toka ga ena dua na macawa, na vuaka. Baleta ni tu na ba ni vuaka ni koronivuli, tu tale ga na nona ba ni bulumakau. Keimami gunu sucu tiko kina ena veisiga, keimami sega ni volia. E vuqa na kakana keimami veisoliaka tale mai Ratu Kadavulevu ki Adi Cakobau kei Matavatucou, na Queen Victoria School, na vuli ni tu ka tiko yani ra. Na tavioka, na kakana draudrau. So na gauna e kau sobu kina na vuaka, bulumakau sa vakamatei rawa yani, me ra laki vakayagataka na veikoronivuli oqo. Keimami vakamarautaki tu ena so na gacagaca ni veiqaravi na vuli me kena na qito, tiko vinaka sara o Ratu Kadavulevu. Tiko vinaka sara. Kila ena yabaki qo, ena via calati Ratu Kadavulevu na Deans, na Super Deans. Ka au vakabauta ni sa na toki beka, keimami nuitaka tiko ni na toki ki vuli ni turaga vei iratou mai Nukuvuto. Ia ena yabaki qo. Ia na veiyabaki sa oti, na koronivuli qo e bau dua vei ira ka vakairogorogo ena qito, e talaci ira tale ga na kena gone ki na veimatacakacaka ka ra laki tomana kina na nodra qito me ra vakairogorogo ni ra matataki Viti, vakabibi tiko na rakavi vata kei na athletics. Keimami vakavinavinaka tiko ni keimami sa qai mai railesuva na cakacaka ni vuli mai Ratu Kadavulevu. Keimami dau vakamarautaki ena veisiga Vakarauwai, Siga Tabu na lotu. E levu ga vei keimami na lotu Wesele. O ira na lotu Kavitu era sega ni kana vuaka, taudola ga na kedra kava bulumakau. Dau yacadra tu na non-pork eater. Era sega ni kana lewe ni manumanu vakataki keimami. Duatani ga na kedra iwase. Ena mataqali veiqaravi ya, keimami sotava tu ka votai kina vakatautauvata na veika e baleti keimami ni keimami tiko mai Ratu Kadavulevu. Na gauna ya e bau dua na matasere vakairogorogo na matasere mai Ratu Kadavulevu. Nikua eda sa qai raica ni ra dau lako tiko mai na koniferedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa baci tekivu qo. Meda rogo sere ena veisiga ena Furnival Park se ena vanua ga e vakayacori kina e Suva se mai Lautoka. E vuqa tale ga era qai mai dau ni sere e muri ni ra sa biuti Ratu Kadavulevu mai. E vuqa era sa yali tale. E so me vakataki Etuate Kautoga. Au curu yani Ratu Kadavulevu sa kalasi vitu toka o Kautoga. Keirau a curu vata yani kei Apakuki Coka, Ratu Alesi ena dua na gauna. Keirau a veiqaravi vata voli yani ena FBC e Suva. Sa yali na turaga qo. Baki 2000 vakacaca, 2000 se 2001, sa kacivi kina na nona bula. O Ratu Jo, era kilai levu ena Centenary kei na veitabacakacaka e Suva. Ra sa idivi tu ni veitabacakacaka ena iwasewase ni veimatalotu e sega wale ga e Viti, vaka kina mai vanua tani. O ira na dau ni sere ka ra vuli ga mai Ratu Kadavulevu, vakabibi ni a taura tiko kina na matasere ena gauna oya o qasenivuli Paula Sotutu. Na turaga qo sa yali, sa laki yali mai Niusiladi. Ena gauna au yaco yani kina rau se qai lesi sara tiko ga yani ki Ratu Kadavulevu. O Paula Sotutu kei Margaret Sotutu, rau a tiko mai Niusiladi, se qai oti tiko mai na vuli na university, rau a lesi yani ki Ratu Kadavulevu. Dua nona ivukevuke tu e dua na turaga ni Rotuma, Mister John Fatiaki. O rau veivuke ena cakacaka ni lagasere, keimami vuli vinaka sara yani kina e so. Sa bau lai yaga kei na veivakatorocaketaki ena lotu ena veivanua keimami dui goleva. Ni kila tiko na kedra italanoa e so tale era a qai muri yani. Ena veituberi vakaoqo, era tiko tale ga kina e so na kena dau na ka vakavanua, na kena itovo, na kena vosa. Keimami vakauqeti me keimami vosataka na vosa ni neimami koro, na neimami vosa ni sucu. O yau baleta niu lako mai Yasawa, meu kila na vosa vakayasawa. Meu rawa ni veivosaki ena vosa vakayasawa. Rawa niu veitaratara se vola tale ga na vosa vakayasawa. Ia e daidai e dua beka na veisau a mai yaco ena tabacakacaka ni vuli. Donuya tiko na gauna ni tu vakaikoya na 1970 vakacaca, ni sa vakatabui sara mada ga na vosa vakaviti mai koronivuli. Ni dua e kilai ni vosa vakaviti mai koronivuli ena gauna ni vuli, sa totogi. 2 na aua na siga Vakarauwai, Selekava Sumaria, lako yani Batinirara, mo lai were tu kina na todra ni siga. Dua toka ga ni tarausese, sega na sote. Da lai dau yacana tu na Kucara. Me da lako yani me da lai cara koro. Kevaka e dua e tobo ni vosa vakaviti, vosa vakabau se vosa vakaviti taurivaki raraba, se vosa vakanakoro, vosa ni sucu. Sa maumau na tikina ya baleta e vuqa na gone era sa vosa kina vakavalagi, sa laki yaco ki vale era sa vosa ga vakavalagi, era yaco ki na koro era vosa tale ga vakavalagi, ka sa veiwaki tiko kina vakalevu e so na vosa. Era so era vosa vakavalagi ena gauna ni vuli, ia era vosa vakaviti ena veigauna tale e so. Ia de veicalati kei ira e vuqa, kau vakabauta ni ra vakauqeti na itubutubu ena gauna oya me ra vosa vakavalagi vei ira na luvedra me vukea na nodra kila na vosa vakavalagi. Ia oya na gauna ya sa veisau tiko na gauna kei na kena ivakarau ni vuli. Keimami tuberi tale ga ena vulici ni meke kei na itovo vakavanua, ka veiqaravi kina e dua na turaga ni Naitasiri, o Master Eliki Seru. Mataqali vuli vaka oqo keimami dau tiko taucoko kina na gone vuli, na ivakatagedegede kece ni vuli, me keimami tiko, me keimami rogoca, me keimami vulica tale ga kina na vakacacabo, na itovo vakavanua, gacagaca ni veiqaravi ni dui vanua keimami lako mai kina, me keimami kila me matata vei keimami e muri, ka e nuitaki tiko me keimami na lai vakatavulica ena dui vanua keimami sa gole kina. Ni keimami tiko tale ga mai Ratu Kadavulevu, na lesoni e vulici e tautauvata ga kei na veikoronivuli e vakatavulici ena matanitu, ka tiko kece kina na gacagaca kei na ivakatagedegede ni matanitu me baleta na veitarogi. Na veitarogi mai na kalasi walu ki na fomu tolu, sa lai yaco ena fomu va, Fiji Junior. E muri sa qai wasewasei me koya e rawata na veitarogi ni Fiji Junior e duidui na kena ivakatagedegede na A, na B, kei na C. E liu e dua ga na ivakatagedegede, o sa rawata ga sa koya. Kevaka sa sega ni rawata na veimama ni maka yalataki, ia sa vakamoce yani se, ke se vo na yabaki ni bula, mo lesuva tale mo veitarogi vakarua. Sa qai yaco yani na ivakatagedegede e liu, ena 1960 vakacaca se bera kina na New Zealand Certificate. Keimami dau veitarogitaka na Senior Cambridge, e liu mai na Junior Cambridge, sa qai tarava na Senior Cambridge. Na veitarogi ruarua oqo erau a gole kina ki Niusiladi ena nodrau gauna ni vuli na turaga na Talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna, a qai laki veitarogi mai Wanganui ena Junior kei na Senior Cambridge, me ra curu rawa kina ki na University mai Oxford, mai Bolatagane. Vei ira era a vuli yani e Viti na gauna ya baleta ni se sega kina na New Zealand Certificate, e sega tale ga kina na Senior Cambridge, era se gole sara ki Niusiladi. E muri sa qai veitarogitaki tale ga ena noda vanua e Viti nikua. E tolu na university sa tiko oqo ena noda vanua, ka vakatavulici kina na lesoni sara ga e ganita na makete ni cakacaka e Viti. E vaka tu ya na lesoni ni vuli, ni qai dua e sa rawata toka na nona vuli se dua na ivakatagedegede mai Ratu Kadavulevu, sa tiko vinaka sara ga ka sa rawa ni ra vakanuinui kina na itaukei ni cakacaka kei na matanitu, ni ra vakacakacakataki ira na gone era vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Au nanuma meu na qai talanoataki ira e so era vakairogorogo ena dela ni nodra gauna ena vuqa sara. Na qito, era vakairogorogo ena vuli, era vakairogorogo ena cakacaka, ka ra vakairogorogo ena vuqa na itavi era qarava, sega wale ga ena noda vanua, e vaka kina mai vanua tani. Au nanuma meu yaco toka mada i ke ena macawa oqo. Au na qai vakuria tale na vakananumi ni siga kei Ratu Kadavulevu, e vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli Ratu Kadavulevu se Provincial School Eastern. Ena tomani tiko na kena itukutuku ena veimacawa, kau vakabauta ni na vula mai oqo Sepiteba, sa ra na vakananumi kina ena veivanua e so, rogoca ni vaka tale ga kina mai Mereke. Eratou sa kaya tiko mai San Francisco ni ra na vakananuma tale ga mai kea, mai Niusiladi, mai Ositerelia, o ira era tiko mai na Tokalau e Loma kei ira era tiko mai Europe. Na yabaki 100 nei Ratu Kadavulevu e kilai e vuravura. Me yacova na macawa ka tu mai.